DB, VCC, and all the council members, and also most respected Engineer Holunto T. Yimchunger, Shantung General Secretary, Government Employees Union, Dimapur Area Salomi Village Union, Wilson Executive Chairman, SMK, T. Abitong, Vice President, BKSM, Zemki, Cedar HA. Program 6, special song, H. Shemki, Citizen Committee. 7, Journey Thus Far, Engineer Holunto T. Yimchunger. 8, Benediction, Tsiumung Church Clerk, SPB. Cultural dance, Vijay department, followed by lunch on kine program hanangke alaba. Isa program thank you day. 1, invocation, Aritsula Associate Pastor Women api kilim kim jicho. Abo mangaijibo shangdong shangdong ji. Tüsho mulong kheamki khülang lacho. Hai, kheaka tsüto, tikito. Jua, jimone. Salomi Village Council nü mümikhi khülang. Ato khüshe yung dalalashe, ani khülang salalashe, Salomi Village Council hode, ne kilim, aseki, samba ha, jicho. Tüsho mütsan khüm hashe, limkhi dalashe, mütsong anaka ko jushe jicho. Tüsho no khülang te, ha Salomi Village Council nü jicho. Kheakü, citizen bone khülang ki arba shuro shi ba citizen kilim kim jicho. Citizen Union, Salomi. Tüsho kheakü Dimapur area, Mikhong Mihtsürü Union. Tüsho kheakü Government Employees Union Salomi. Tüsho kheakü SVSU Salomi, Salomi Village Students Union. Kheakü la arüla temba tsüki kheakü khenü Union ayam chunü kheakü khenü ashoro bile malasho, kheakü shoro shi bake mulu jisho. Halo jisa Kohima Union, alaba kenu. Pungro Mikhong Union, tüsho Kohima Mikhong Union, ea anejo. Tüsho akheam tsüde, isa JC Battalion, Naga Army nüshe, envelope kide, sübade, mahala jo. Makshi alala nimo atsatsanü. Atrongre akyo kinü munglang shicho, isa dada künam leki, nangde nü nü mangajito. Isa jibürü lün chinga, nitsürla sabalang atrongre keto. Kinishito lün chinga, amekya lülang atrongre de jito. Tsüri holü nunü nü, mungshi handarü ki, nünü mürangkhi hode, agu kuthang müdo. Isa alalanü asücho, nü rhimo ching Thrünpuh akushang. Nü rhimo alala ching, Thrünpuh nü mümüshihang. Oh, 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 hey. Tsüri holü nunü nü, mungshi handarü ki, nünü mürangkhi hode, agu kuthang müdo. Oh, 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 hey. Dine, sob laga kam de initiate inenga kuri dia tu, apni logo de bi, ami khan bishi thanks de koine, ami khan program dine, Tüsho, Kiulong bebale, Salomi Village Student Union. Tüsho chairman bebale, Holunto. Tüsho, apu abe. Tüsho, Kiulong Tsürübo organization apu apu chingnü student chingnü de. O yungsho chakashe citizen chingnü de. Tüsho chairman, Kiulongdo tsührü, tüsho Dimapur mudoklo de kheakü khihni, isa Khongsa town ching she FGP arü la, api kilim she, I on behalf of my family, nü api ki she asühde lümkhi thsüde de, ayu khülang. Yukchung, ha tüsho mo ha ju, isa tsü khihni yungde thsüla. Isa de kim ki. Ching zübebah le, pung ching kibah le ju, kam masam ju. Haki nimung sungkheak nü isanü, nimung a shang la de, aki anang bah le, sazang de arkhang. Ju a, alala ching bu nung ki ching. SPSU officials, please, stage me kya? Karan buku traküm de songni.